Ma cosa xe suceso? Cosa ti ga? Ma ti ga bevuo? Ti xe drio festegiar? Che i ga ritrovà el signor Rioba? Ma eo so che i lo ga ritrovà, ma xe 11 e un quarto. Ti xe za inbriaga. Gera 6 mesi che no ti bevevi, cosa ti va a bever, cosa ti ga bevuo, na marsaea? Ma ti, sta qua xe mata. Ti ga da festegiar, ogi se festegia tuto el giorno. Va ben, festegemo, speta che sona el telefono, dime. Eo so che i lo ga ritrovà. Sì, so contento. Ma sta qua ga bevuo el marsaea deso. E ga dito che ogi se fa festa. Anca ti, ti ga ordinà na damigiana de vin. Costesine, rota de coeo. Va ben. Gero in dieta, me toca ronpar dieta, ma no inporta, so contento, dai. Par na volta se pol far. Sì, ma basta bever marsaea, se no no ti rivi a stasera, me toca portarte in ospeal. Ma roba de l'altro mondo. Dime, un piaser de cosa? Che ti ga da partir e te serve un posto in magazen da baso par far cosa? Se ti pol lasar na statua par 15 giorni? Ma cosa ti xe drio dir? Cosa ti ridi? Ebete! Ebete, te par de aver fato un scherso? Afari che scoverzise che ti fa na roba del genere. Te dago su a testa, mi. Ma mi sì te dago su a testa. No se toca i monumenti. E man se se mete in scarsea, no se toca né i monumenti, né e persone, né e done, né i putei. Man in scarsea. E calmi tuti quanti, che semo za in periodo de crisi e no ghe xe schei, xe inutile incativirse, bisogna eser più dolci e sercar de volerse più ben, de crear un mondo più onesto, che de dificoltà ghe ne xe anca masa, dai, che ti me fa vegnir nervoso, devento anca chebo. Se vedemo stasera, dai, ciao, ciao. Sì, a damigiana, sì. Moighea co quel marsaea, parché ga ordinà na damigiana de vin, invese andemo a comprar e costesine, che cusì stasera fasemo e costesine, a grigliata. Ti te meti fora su a terasa? Piove, no inporta, te tegno l'ombreo mi, se no te meto na tendina. Te piaxe, ti, star al fresco? Sì, e costesine. Dai, stasera festegemo el ritorno del sior Rioba.